Ekj well die vondoag hia een Buak väastalen. Daut es jeschräwen von Utje Wiebe von de Kolonie Chihuahua, Bolivien. See vetalt äare Läwensjeschicht. En de Äwaschreft sajcht see dit: Ekj wia vea, dan funk de Hal aun. En dit Buak jeit et om seksuellen un kjarpalichen Missbruck. De Jeschicht es sea aunrierent, oba emma wada wiest Utje, daut et Hopninj jeft un daut et eenen läwenden Gott jeft, dee sitt, hieet un Heilunk schenkjt. Dit Buak es nich bloos fa Frues jeschräwen, nä, uk fa Mana. Daut moakt de Uagen op doafäa, waut fa eene deepe Weedoag Kjinja beläwen, wan see Missbruck beläft han. De Heilungsprozess wia fa Utje kjeen eefacha Wajch, oba see sajcht emma wada, daut haft sikj jeloont. Veleicht hast du selfst soont aus dit beläft un du feelst die emma soo auleen un denkjst, daut jeft eefach kjeen Utwajch doarut. Dan kaun krakjt dit Buak die Hopninj un Help beeden. Oba uk fa Menschen, dee soo een Läwen nich kjanen, es dit Buak wichtich to läsen, ooda uk sea helpvoll. Dan kaust du veleicht vestonen, woo veletzt de Menschen sikj feelen, woo eena an bejäajent, an unjastetten kaun un an schitzen deit. Uk es dit Buak sea fein doatoo, daut wie kjennen lieren, opp waut to kjikjen, woo wie onse Kjinja bejleiden, woo wie an unja Schutz nämen kjennen, daut an ditselwje nich passieren woat. Utje äa grootet Aunlieden es, met dit Buak väl vebroakne Hoaten to erreichen un väl Veschlotenheit derchtobräakjen. Woare Frieheit fangt aun, wan de Woarheit no daut Licht jebrocht woat. Dit Buak wiest, daut Heilunk mäajlich es, fa dee, dee veletzt worden sent, soo uk fa de Täta, dee en Sind vesaubelt sent. Selfst de Täta drajcht eene schwoare Laust unja de schaundhafte Doten. Dee brukt uk Vejäwunk, un daut hee selfst no Vejäwunk froagen kaun un lieren, sikj selfst to vejäwen. Dit sent de Schräd to ajchte Heilunk fa daut Opfa un uk fa dän Täta. Daut Buak es opp Huachdietsch, uk opp Plautdietsch to han. Du kaust daut äwa Amazon bestalen. Wan du de Äwaschreft von daut Buak en Google jefst, kaust du daut Buak gaunz leicht finjen un kjeepen. Oba sust du irjent Froagen to dit Buak han, kaust du die aun dise Numma melden: 591 77 64 7887.